Aseo na ada ikamanar kede atemele naka Kumam, nes da kwana adau aijaikin irwan nasodidike. Ageun na ada etolomunere kede akirot naka da ajaut kede apese na egwoikini ateker naka da Kumam. Pauline Asako, nes da abu opedo aitelekar apesur nuce kere, nu apotu kiwadik aunos, kotoma ada olagano kalo. Toni bobo nesekunere ci itwet cepakiene bo eburoin ake konye. I will make sure girl child education is put first as a first priority of Kumam, and even culture should be put first, should be considered, the dressing, everything, taking children to school. Kotoma ada aseo kana, na ada abu kojaikin kotoma Kaberamaido Hotel, nes da abu Maslin Recho Agono oraun apese na iyareikinit ke na ada etupaini Asako kotoma ada abolobolo kana. Agono, karaida etelekarit kotoma aseo nako lago, konye na adolio aibois naka da itodun akiro kere kosesenete atubok, abu do Asako kopedo aitelekar ŋesi. I'm super excited because the whole process was fair, and I'm encouraging other girls to apply next time. Adiopet kotoma ouriak, kwape toto ke apako, kojinaro kwape Jennifer Judith Adiao, ŋes abala da ebe, abu ŋesi kocam aigaŋ akoke, ekalo na alimokinere ŋes ebe ekotun ŋesi aibwo kanuka da araut atemele naka Kumam. And I thank God for her. She's somebody who's very open. Even when she tried applying, she felt help from me. Because I told her, "If it is something which is bad, I'm not going to encourage you to go for that." But later on, I understood that it's going to encourage the girl child. I'm also fighting for the girl child at school there. Otelo wei kina tutume sawa. Okau mi tupe ya Kumam nyai, do nyai kile nyo. Ngero nyai kile nyo. Amen. Michael Onyinge, TV East, ko Kaberamaido District.